Khmer jêng kon May, amnat nau tih păng, amnat ti bar, amnat ti bar păng ăn he đăng. Gâp ngơi bai jêng nơm tông chih amnat ti bar ăn he. Yôhan 3, 15, 16, amnat nau tih păng ăn tơm tih lĕ, ăn tơm tih lĕ he kon păng. Moh nau amnat păng ăn ma bân, tâm bân iăt, gâp lŏ tâm nau ngơi, 15, 16. Prah ya, អ្នកណាជឿដល់កូននោះ។ Bu moh i nsing, i rnơm ta Kon Brah. Kon Brah moh păng Yêsu. Păng jêng Brah, păng geh ngơi he, ngơi he, nau tih bân. He ta ôh păng jêng Brah dơm, he dơm, geh Brah dơm. Păng Brah gul, Brah gul. Păng jêng Brah gul. Lah păng jêng Brah, păng Brah lơi bân, păng jêng Brah ăn ngơi păng, nây păng, ngơi păng. Ri tih păng tâm 16, prah ya, អ្នកណាដែលជឿដល់កូននោះ មិនត្រូវវិនាសឡើយ។ Bu moh i nsing ma păng, mâu di geh roh rai. Bunong lah roh rai. គឺថា មិនវិនាសឡើយ។ Bunong lah roh rai. Moh i ndơ mâu roh rai ri? Tâm a mâu chăng nê. Nê na pơt ya mâu geh roh rai ôh. Păng lah ê roh rai សំខាន់ខាងព្រលឹងវិញ្ញាណ។ Roh rai pă jêh ma bân khĭt ya. ព្រលឹងវិញ្ញាណ bân nhê roh rai. Mâu geh păng tŏng. Păng du mâu tâo, mâu geh roh rai. Ti bar Brah ăn nau rêh n'ho ro. Nau rêh n'ho ro, ăn pleng wi nhê mâu geh. Mâu ngă bân mâu geh nau rêh n'ho ro. Ma ពិភពលោក, tâm tơ̆ Brah jêng nê, mâu geh nau rêh n'ho ro. Nau rêh n'ho ro, ta dôk kon ton bân chiă năp. Bân chiă năp, May tih kăp. Păng ăn nau amnat păng, ti muay păng ăn khĭt ăn dâk rêh. Ti bar, păng ăn bân nau rêh n'ho ro. Kristian ăn chô hên đă bom nôm chri. Đă jêng gâp tơ khân păng phai nê ka nây breng. Chroh chŏng rŏk nây têl đai khlay, tâm tâm răng. Đai đăng chbăng, yang chia păng lê lô kê. Đăng pên hai, chô chăm păng lê. Đăng pên hai, tâm pư lô kê. Tê prăp mnô, ai prai chụp thmai. Ai ban kdei song kru pi tru. Jâm phŭn tê thmai kon rên lang wên. Thmai ka ni đai ban bom pin đăng tru. Rong chăm pre nung pnal pre pô, pra ŭt bom. Đai trong ban riêp chom, sâm răp yơ.